Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa blog video-na, na·gamang rubber ratmane neng·take roenga. Gomila ga·akako kolame cha·roroe. Ia bilside baganrang o·ahani gimin namaha. Na·simangna mesokate roenga.